Jupaxa wali uñt'atarakiwa, presidente de la Asamblea Legislativa Departamental de La Paz tuqinwa sarant'ayaraki, ingeniero Wilfredo Chinche Quispe, jupaxa purt'aniwayaraki. Hermano, kamisaki. Jallalla, hermano, kamisaki. Bienvenido, hermano. Jumatakis ukhamaraki, hermano. Chiqasa visit'iri jutawaytha, Radio San Gabriel. Parlt'asiri, Dialogando con Pueblo sasin jumanakaxa apaptax, kullaka, entonces waliki, arunt'añani 20 provincia pacharu, utjistu kimsaqallqu paqallquni municipios, pata tuquna, qhirwa tuquna, taqi jila kullakanaka uywampi, yapumpi qamasipxi, ist'apxixa aka Dialogando con Pueblo, anchitax radios q'atatkamakiw, nas khumarikiritwa, qawritaxampi, uywitaxampi, hasta wali sumaxa ist'aschix, ¿no? Entonces waliki, anchawa jallallt'ay jilata director, khumaraki jichhürus amtasirakiwa, ¿no? Nanak pachpasa, ayspa kullakanakasa jallallt'apxarakituwa, awkinakana, Día del Padre, sistan, waliskirakiwa, chiqasa, entonces, arunt'awañan, mä ch'aq'umantaw, sina sapayañ munaraktwa, a nombre de la Asamblea Legislativa Departamental de La Paz, katuqt'apanaya, taqi jilanaka jichhüru amtaskipana, mä urumpi. Jallallakïpan sañäni, ukhamax taqpacha hermanos, hermanas, jilanak jilpachax Día del Padre Boliviano amtaskipan, jallallt'atäpan sasina. Hermano presidente de la Asamblea Legislativa Departamental, wali jallallt'atätaw, hermano, walik purt'antax, kunjamakis sarant'ayataski, akax censo uru jak'achasini, akax sábado uru phuqt'asiwayani, jumanakax kunjams amuyt'apxarakta, kunjamas wakicht'ataskarak aka amta, qhanañcht'añäni, hermano. Walikiwa, chiqasa, hasta purt'aniwa censo. Jakthapt'istaniwa, qawqhanisa qamasisktan aka Qullasuyu markana, aka Qullasuyu departamento de La Paz, chiqasa municipionaksana, chiqasa, munatawa waljaptañasa, ¿no? Waranqa, waranqanakiñasa, aymaranakaxa kunatix arswatan, miratatañasa. Miratatañasa, o chiqasa, ¿no? Chiqasa, ispax, jukthapxamaktanwa, yaqchankarjamakiw mistxtana, ispaxa, llakikixarakiw, ¿no? Ukhamak jaytawxañanisti, uraqinakasti, jani askïkaspati, ¿no? Ukatay jichhürusa purt'anita, nanakasa como Asamblea Legislativa Departamental de La Paz, utjaptwa 45, 20, 20 territorio, 20 población, y phisqa indígenas, ukhamat, ukanak pachpasa sarantapxiw, pasirinakaxa, y hasta visit'iri, provinciaru, municipionakaparu, chiqas parliri, aka censo, wali askiw yatiraktanwa, purt'anixa, qullqisituxa, puwasasa, jaqirjama, sarakinu, chiqas ukawa, kullaka, ukatwa wali aski aka sábado uruna jakthapïwixa sarantani, censo. Chiqasa nas wayiristwa como autoridad, como presidente de la Asamblea, nas sutantwa khaysa provincia Ingavi, uksat purt'a, uksat nax chhijllt'atarakitwa, Tamachaca, chiqasa, wali askiwa, jupanakaxa suyt'apxpan utapan. Jakthapt'asiñäni. Chiqasa, yatiraktanwa La Paz departamentoxa utjakiwa sede de gobierno. Chiqasa ispax lup'iwis utjiwa, amuyus utjiwa. Capazakiwa juk'aptxsna ukaxa yaqha departamento atipxistas ukarus sede de gobierno apasiñ munapxaspaw, sasas. Pero janiw ukhamañapäkitiwa. Sax waljaskaraktanwa, ¿no? Chiqasa ispaxa sarantuxapxiw khaysa Tuqu markaru, Santa Cruz, ari, kunata ispa irnaqaw layku. Chiqasa amthapirikiñäni, awkinakasa sapaniriwa, kawkhati nasiwaytaxa, kawkhatätaxa, ukaruxa hasta amtasiñ pampiñamapuniw. Janiwa awanusiñamäkiti chiqas, kawkhat laq'atati, kawkhat saraypiñamaw. Yuririmaw. Ukhamayt'uyristxa sapa jilanaka, kullakanaka, waynanaka, tawaqunakaru, wawanakaru, taqini ukarux suyt'sna khaysa pata tuqunakansa, aka pachpansa, porque jiwasaxa uñst'ay muntanwa, waljanisktanwa, aka departamento de La Paz. Gobernación taypitsa el auto de buen gobierno, uksa jist'awapxarakiw, ¿janicha? Chiqasa, jilata gobernadorasa, pues, orakiwa, chiqasa, wali askirakiw, chiqasa, sarxaña pachampi, chiqasa, ispaxa, tukan, chukan tawsutarakiw, trabajarakiw, chaqni, janikis kapaski purxapaspati, ¿no? Entonces, chiqasa, ukatwa, viernes pacha hasta luneskamax, jaya, jayanakaw, yaqhip chiqanakax wali jayanakaw, Mapiri, Apolo, uksanakax, hasta mä 12 horas, 14 horas viajepiniraki chiqaya, entonces, yaqhip chiqanakax jak'akiraki, entonces, uka amuyumpi jupanakax purt'apañapatakixa, apst'araki auto de buen gobierno, chiqasa, gobierno central apst'araki, de 0 horas sábado hasta 23 con 59 minutos, janiwa kuna k'añaskunakasa, jiwasas unxtasknatsa, suyt'añan utankamsa, sasarakna, chiqas, ukaw marka, markachirinkaru, uywampi, yapumpi qamasirinkaru, qhanañcht'añaraki, suyt'añan taqi mayni sasin. Jupanakasa sapxarakiwa, khaysa pata tuqun walipini unxtasipxi, hasta obligt'asipxarakiwa, hasta paniniñamawa, kimsaniñamawa, pusiniñawa, phisqa familia, hasta janiti censaskätax, janiw jumaxa akankañamäkiti. Sarxätaw, sarxañamawa, pawjaytawxñamawa, saqas. Ukhamaw sasipxi, chiqasa razonarakipachaw, entonces, mas mayt'awiristwa taqi jilan kullakanakaru, chiqasa, kuruxa censt'ayasiñän. Yaqhip chiqanakax anqaxatpacha jawst'apxixa, ya está, khaysanakata purt'anipanay, jupanakax mä qhipürux qamanuqxparakini, ayspax, mayt'asksnasa, ukhamaki sararaktanxa khaysanakarux irnaqt'iri, maskita qullqi kant'asiri, ¿no? Entonces, ukat khaysa tukusxan, ayspax, mistxam sistaw pasirinakan, ¿no? Ukat tuntawxaparaki, ya purt'anxap kawkhatat, ukanxa kipini, janis kistiskamskata, amtax utamächixay, ¿no? Entonces, ukhamax amtax utjakipiniñapaw, jilanakar ut'wañäni, kullakanakaru, purt'anipan, censt'asipan, porque sapa 10 marata, sapa 10 maratarakxay aka puwixa, utjarakchix, kullaka. Yaqhipanakax mä presencia uks phuqawayapxaraki, ukhamat a ver, qawqhanipinïtansa, jichhax qawqhanis puriñänix, sasin, mä 2000, 1500, 1800, ukhanïtan, sasin. Ukhaxa jichhax, ukharakiw qullqix puriñap, sasin, ukhamat amtäwinaka, jakthapt'äwinakaw, ñapin ukhamax provincianakan utjawaypach. Asamblea Departamental uksankirinakhamax jumanakaxa socialización ukanakampiw yanapt'asiwayapxaraktax. Ukampiwa chiqasa jilanakax mayt'awapxi, kuna comisión, autorización, ukarus sarsipta nanakax sarantamay, unxtani mä provinciama, jil alcaldem chika, autoridadakam chika, sasa sarantawapxi, ¿no? Ukata nanakasa, ya, juevesasa, janiw sesionapapktini, churusa, ya está, k'achat sarxarapxi, wakt'asipxi, chiqap chiqapsinakansa, auto kun mayt'asipxi, sino, porque hasta auto sarmistuwasin, k'añaskut kut'anxayarakichixa, jayanakax, ¿no? Entonces, irnaqt'apxañamaya, nanakasa ukatakipxarakta autoridades departamentales, juntamente gobierno departamental de La Paz, chiqasa jilata gobernadorasa, ukata ukhama amuyumpiw gobierno, sasa apst'araki, ¿no? Entonces, kunjama phuqt'añänixa, waliskikiraki. Akurunakan inas irnaqt'asipkakitampi jichhür qharür jurpüru, kunatix yaqhipa markachirinakax sawayapxarakiw hermano Wilfredo, janiw sumpacha socialización ukax utjawaykiti, autoridades del gobierno central uksa taypita, inas yanapirinakapax jan socializawayapchiti, kunas sikt'asin, kawkis sikt'asin taqi ukanaka, sasins qhanañcht'awayapxapana, ukhamaxa akurunak irnaqt'asipkakitaw jumanakaxa. Chiqasa, uka wali aski, pacha utjaspa, chiqasa wali qhanañcht'añaw utji, ayspaxa mä k'itaxa janiw qhanañchkit marka markachirinakar. Matiyux saskan, o, hasta uywanakam pach jakthapxan, ukarux purin janiw impuesto, siw janiw nax ukhamax jakthapyaskat uywanaks, janiw pagañachispaxay, sasas. Ukham lup'ipxiw, ¿no? Kuna k'añaskit salaqas, ukat ya está, impuesto rakiniw sasaw saraki, sasa piensapxaniw ukhamakarakiti, ¿no? Entonces, kunakax qhanañchañax wali askiwa, kullakanaka, jilanaka, sut'awatarakiwa, aksa rato tuqutpacha, ukhamax qhanañchtasna, porque ayspaxa, akapa ayspanxasa utjiwa, ¿no? Utjiwa, pero ukampisa, ayspaxa, nikirkipi wayn tawqunakax importancia tumkaraktantix, ¿no? Entonces, chiqasa amuyuxa sarantaniw nayraqataru, pero irnaqt'añakiskiw socialización chiqasa, niki aski utjawakiti, nanakpachpasa utjistaspa gobierno central, gobernacionarusa socialismay, sasapa gobernador saspa, asamblea como saraqaspa, kuna folletos, ukanakas wali aski chixay, kuna kuñxatasins, qhanañchañtakixa, ¿no? Entonces, ukanakampixa wali askispa, pero como si naqasitaskiw, wali askiw, nanakaxa autoridad qhanañchasipkaraktwa, sarxarasipkaraktwa, taqi chiqan kullaka. Jichhaxa, ñapuniw suxta akaxa 59 sikt'äwinaka utjan, 59 preguntas, apxi kawkni sikt'äwinakas, uñjt'awitat jumaxa uka tuqin hermano. Chiqasa, waljaw sikt'äwinakax. Qhapchanakanxa janisa entiendeñjamaw, ¿no? Janiw entiendeñjamäkiti. Janiw necesitaskiti carnet de identidad. Ukhama. So, mä fotocopiampixa y presenciankataxa janiw necesitaskiti. Entonces, ayspasa amuyus palas utjapxakiraki. Entonces, uksats mayt'askiraksnaxay, khaysa, pero ajat purt'anispay. O jiwasaxa jaqinïxam munstan, sasa sapxaraki, ¿no? Entonces, bueno, kamacharaks, pero ayspaxa walja jaqinïpi muntanxa, ukhamarxa qullqisitusa puwas purt'anispa, ukampi proyectonakxa sarxaraysna, ukaya sapa maynin sankas lup'iwis, ¿no? Entonces, ukat qalltañäni, a ver, carnet de identidad, siwa, ukhama, jiwasax jaysakirakisnak, porque gobierno central ukarakixay apnaqchix, ¿no? Entonces, chiqas mä sikt'ankansa kunampis qamasta, kunatas jumaxa, sino ayspax, iqip chiqan patankan uywamp uywachisirakiw, pero ayspax kuna profesionanita sasa saraki, ¿no? Entonces, ayspax, kawkhatanita. Irnaqawinita thanichi. Irnaqawinita thanichi, irnaqawinita, sa, ayspax, kawkha sikt'asa, ayspax, khaysan, uywamp qamasirita, sasa, ukhamax mantañaparkixaspa, entonces, nixay, jupanakax sapxichaspa, entonces, somos productores o ganaderos, ukhamaki uchanta, uchantapxarakinix, qhanpacharunx, ¿no? Entonces, uka sikt'ankas mä k'itas confusionas utjarakiw, kullaka, ¿no? Entonces, qhanañchaskarakiniwa, entonces, waliyaskispawa, pata tuqunxa, u kullakanakis sistanaka mantapxarakiw, aymar tuqut parlt'asiri, ukampi qhanañcht'apxaspa, aymaratxa, jupanakaxa, intint'apxanipi. Aymarat arst'asirit, sasin, aymara sarawix jach'añcht'ayatapinipana, qhichwarusa, jiwasanakan arusa jistanampi, yaqhip pachanakinas wawanakasaxani, aymar arus sumpacha yatxapxarakchiti, pero ukampirus sinst'ayasipxaniw jisa, nayaxa janiwa aymar arsk sasin, pero viene de una hermana, de un hermano de la provincia, migrante jistanampi, ukat askispa uksa tuqina saña jisa nayaxa aymarat sasin, o qhichwat sasin, jayst'aña, ukhamat juk'amp jilatatsna aymaranakaxa, hermano Wilfredo. Chiqas waliyaskiwa, ayspaxa llakisiñjamarakiwa, p'inqasxapxakirakiwa, aymaratsa, aymar parlt'asiñsa, chiqas wawanakax utapxiwa, akan yuripxi, ukatxa hasta, nikipi parlañ munxapxitix, ukat requisito utjarakiwa, pay parlt'asiñwa, kun irnaqt'añtakisi, ¿no? Entonces, ukarjama phuqt'añasaki, ¿no? Kunat p'inqasiñanisti, awkistaykasaxay patatacha, hasta altut purt'anipxi, hasta nas, akan yurxapxi, anku, wanq'aynichqansa hasta q'araq'arakit ukxapxarakix, pero jani ukhamaskikitix, ¿no? Entonces, mirantañasa, aymaranakas, qhichwanakas, kawkhati saphïtanxa, arsusiñakipuniraki, q'arakipunirakisna, sasasisna, pero jani jiwaski utjarakiti, yatisxakirakstanjay, jiwaskamaki kunxaraktan, jiwaskamaki ñamnaqasxaraktan, jichha ukaxa wali qhananchasiñaw, qhananchasiñaw, mä qhipürus, a ver, uka amikasa uñapukuñaspa, y a ver, khitipinisa, pay arunaka parlasiritaña, ¿no? Entonces, kimsa arunakas parlasiritaña, waliyaski, ¿no? Entonces, sawañäni, jilanaka kullakaru, amp p'inqasiñäniti, aymar laxraxa wali suma muxsaru. Ukatwa, aka radioxa, suma, suma parlt'asi, ukatwa suma parlt'asiñax waliyaskiwa. Walik sañäni ukhamaxa. Hermano Wilfredo, wali taqi chuymaw jallallt'awayasma purt'anitamata. Purt'asinkakitaw juk'ampi, aka wakichäwirusa, yaqha wakichäwinakarus jawillt'apxam juk'amp arxat'añataki, porque jumanakax irnaqt'aptawa, kamachinak lurt'asa, ukatxa maysa tuqitxa irnaqt'apxaraktawa, akaxa fiscalizaciones, ukanakampis kunjama sarantt'ayatäskaraki, taqi ukanakat qhanañcht'añatakisa, ukat kunjamasa kamachinakax askinjamat luratäskanisa markachirinakatjama, ukanakatsa jumanakaxa irnaqt'apxarakta, jan ukax proyectonaksa jayst'apxaraktaw jumanakasa. Hermano, mamtampiw jumax purt'anawayta. Chiqasa, waliyaskiwa, pasinikas purt'anawaytaw, ayspax pachakirakiw pist'asi. Entonces, pacha apst'añapunirakiw wakisispa. Uka patat taqchan istuxa. Irnaqaskisa, mask'itsa asusinkisa, chiqas waliyaskispa, jupanakar qhanañcht'añataki, kunamas proyectonakax sarantaski, waliyaskispa, provinciat parlt'sna, luraskit, janich lurasiski, yatan nanakax lurasiskiwa, jilata gobernador irnaqaskiwa, ¿no? Pasi hasta 48 proyectonakax aprobawasipktwa, casi 20 jila proyecto chimpunakax apsutaskiwa, kunjamatixa gobierno departamental munkiw ukhamarjama. Kullaka, nirakiw naxa, aspacha paqañ munapxsmati, aspacha ch'aspaxa, wal parlt'aswaksnaxa, nas purt'añ munayätwa kullaka, aka viernes uru, ch'uru amtasinxa, aka Radio San Gabriel, mä marampi phuqt'askanxa, hasta nas khaysan purt'at, purt'at, hasta niw, uñkat ist'qtukjamaki, nika puydiwajitix, sábado, ya está, utjapxaraktamwa, ukata domingo, ya, wasurusa, khaysa cabildo, uksanakarak chaktawan qhipax jutas, ya está, qaruwaxarakta, ya sarawapuni, ya purt'apuni, jilata director, sino chiktaptawan, ya jilata jilpimpis, como pachapax, nikirki utjpachati, ¿no? Entonces, na jallallt'awañ muntwa, k'achacht'awañ muntwa, aka Radio San Gabriel nayraqatar sarantpana, y también nasa apanuwaraktwa, mä jach'a reconocimiento, aka radio kunampis ch'amacharaksnasta, ukanakampi nanakaxa waytapxirista, chillptaña, jiwasana, aymarana, radio pachaxaya, Radio San Gabriel. Kullaka, ¿no? Entonces, jallallakipanaya, kullaka, gracias, hermano. Purt'araqchitata, chiqas qhipt'asimpi, pero maranakanx pachaparu k'achata purjanayxa, a ver, jilatampi, kullakanakampi qamart'añani, jumanakax sarant'asipkakima, watapanwaytwa, mä justo reconocimiento, kullaka. También, Waliki, hermano, muchísimas gracias, hermano. Asamblea Legislativa Departamental. Gracias, hermano, muchísimas gracias. Hermano director de Radio San Gabriel, hermano Felipe Amparo Montes, juparuwa mä reconocimiento a Radio San Gabriel sarakiwa, akax 69-ni mara phuqt'awaykipana. Muchísimas gracias a los hermanos de la Asamblea Departamental de La Paz, jupanakax irnaqt'apxatanakapata, ukhamat amt'asinipxi Radio San Gabriel tuqiru, juk'ampi sarant'askakiñataki, walik purt'aniwaytax hermano, ukhamata akaxa ñamakisa mä ch'amanchäwi nanakataki, muchísimas gracias a nombre de nuestra dirección, hermanos, hermanas, khitinakas aksa tuqin directiva irnaqt'apxaraki Radio San Gabriel tuqina, muchas gracias, hermano, walikpin ukhamata purt'aniwaytax, hermano, ukhamata amt'asiri Radio San Gabriel tuqiru. Akaxa, yaparakiwa, oficinaru makat'añapatak, uñkat'añtaki, chiqas mä qhipüruxa amt'asirikapinirakiwa autoridades, nanakaxa Departamento de La Paz, ukhamatapxta, ¿no? Entonces, ukampi kullaka, luqt'awaya, Radio San Gabriel, mä jach'a qhumantawi, mä jach'a aruntawi, jupanakaxa, Radio San Gabriel aymar laxrata parlt'asisinxa, nayraqatar sarantaskakpan. Yatiskaraktan jach'aptaskiw, hasta utjistu AM, FM, televisión tuqin mistanwa, wali askiw. Naxa ukampikiw ch'amacht'awirista, sarantpanay nayraqataru, como presidente de la Asamblea Departamental de La Paz. Muchísimas gracias. Chiqas mä qhipürus purt'anitaskani kullaka, jumanakax walikpi punku, ukhama sit'art'aptax, taqiniru, walik purt'anipxi paylanakaxa, kawkhatpacha arst'iri ukaxa wali askiw. Ukhamarjam sarxatañani, akhalaxpachaw kisaxa, Dios mayt'astani, ukampix sarantañani kullaka. Muchas gracias. Gracias, hermano. Walik sañan ukhamat amirasu. Muchísimas gracias, hermano. Muchísimas gracias por venir. Chiqan taqi chuymaw jallallt'asun. Muchas gracias, hermano. Por irjutatamata. Más vale tarde que nunca, sasin sampi. Muchas gracias, hermano. Walik, jikisiñkama. Gracias, hermano. Jallalla, hermano. Jilata Wilfredo, jupampi arxat'awaytana, presidente de la Asamblea, akaxa Departamental de La Paz, tuqit purt'aniwayatapata, mä reconocimiento a Radio San Gabriel, ukhamata, aymara jila kullakanakaru, khitinakas provincianakan ist'apxi, jupanakar akax ñamakisa ch'amancht'ayapta, ukata nax purt'aniwayta, sasinwa aksa tuqiru mä reconocimiento apaniwayarakitan. Muchísimas gracias, sañan jupanakaru.